Schulte Bistrups harrn junge Ferken. Dütmol was de Segen en lück to graut worden. Et wören nämlik 13, un de olle Mutt konn mit den besten Willen men för 12 sorgen. Bistrups Mauder meinde, wo 12 satt wören, soll för dat 13. auk noch woll wat överblieven. Et könn ja överall so'n lück nasugen. Sagg de Schulte: Pass op, dat Dier verkümp. Et is ja men doch so min. Un so was 't. De annern dein et ratz trüch, un de olle Mutt keek sik auk nich dorno üm. Dat arme Dierken sog jämmerlik ut un satt half verklammt in't Strau. Sagg Schulten Mauder: Dann will ik för di sorgen. Arme Dierken, büst ja woll ratz verhungert un verfroren. Wochte, ik will di eerst wat warme Melk geven. Se namm dat Ferksken in de Schört un gong dormit in't Huus. Se dei etwas heit Water dör de Kauhmelk un mook se auk en bitken sööt mit Zucker, denn dat is smackhaft un bekömmlik. Dann namm se dat Ferksken tüsken de Knei, mook em dat Snüütken los un praktizeerde de Melk mit en Zuckerliepel herin. Bruukst doch nich so quieken, kleine Ösken. Dat sall di doch goot doon. Kiek es, wat dat slickerig slickert. Ja, dann mööt wi di ja woll nu en warm Legerken trechte maken. Wat nehmt wi denn dor woll an'n besten? Ah, de Weige. Ik haal de Weige von de Rumpelkammer. Un dann köönt wi auk foorts de Melkflaske dorto nehmen, wenn de Gummititt noch so viel heel is. Dann fehlt dat Dierken nix mehr. Un 't hett et beter es in'n Stall. Ik krieg et graut, dat gifft en stolt Ferken. Et duurde nich lang, do lagg dat Ferksken ganz nüütlik in de Weige tiegen an den Heerd un grunzde vör bare Behaglichkeit. Nomdags kamm de olle Bisselings Möhn ut Lurum, de von Tiet to Tiet bi de Buren rundgong mit ehren grauten Korf un sik so allerlei bineenholl. Oolt Tüüg un en Stück Braut, Schreiben un en Klaut Smolt un wat der süss so affoll. Goden Dag in't Huus, Schultenmoder. Wo geiht? Ik sin dor lange nich mehr west. Dütmol köönt ji mi woll wat rieklik bedenken. De Winter is ja auk noch lange nich to Enne. Ik dach, et söll woll fröher weren. Woll Snüüti. De kolle Wind, de fiest em dör't Tüüg bis op de Butten. Hier, an'n warmen Heerd, ja, dor kann man 't woll uthollen. Se hadde ehren Korf henstellt un holl de knökerigen Hänn över't Füer, indes Schultenmauder etwas bineen sochde. Dank ju auk vielmols, de leive Herr sall ju vergellen. Süh do, noch mol wat Kleins in de Weige? Ja, Schultenmoder, up so'n Huus, do liggt Gotts Segen. Kinners, nee, wat 'ne nüütlike Blage. So kriegel un so 'ne gesunne Klöör un so'n hell Stimmken. Is ja kein Jüngesken? Oder is 't en Wicht? Och, un wat dat nette kleine Dierken den Schulten ähnlik is, grad es wenn 't em ut Gesicht sneden wöör, besonners dat nüütlike Snüütken. Mott doch en Jüngesken sien. Oder is 't en Wicht? Oh, dat dööt em nich. Wichter, well so no den Vader slaget, de hefft Glück op de Welt. Oh, Bissels Möhne, et is doch en Ferksken, en Ferksken. Wat is? Dat is doch nich mööglik. En Ferksken? Ja, et was överscherig bi'n Tropp. Un dor heff ik et herutnommen. Dat arme Dierken sog ganz jämmerlik ut un was al ganz klamm von Kölde. Nee, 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 nu wull ik mi doch wull up Muul slaon. Ja, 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 so geiht et, wenn 'm oolt wett. Dann laat de Augen no. Et is mi auk alltiet so flimmerig vör't Gesicht. Och, un nehmt et mi nich üwel, Schultenmoder, nee. Et was goot meint. Un övrigens, dat Dierken, dat is so nüütlik üm sien Snüütken. Dor bruukt sik de Schulte wegen de Ähnlichkeit gar nich to schämen.